Togolek, Mak. Eh, apo caro, Mak? Togolek, Mak. Togolek, Mak. Togolek, Mak. Lah, tu galon ko. Awak lah babiak-biak lah togolek. Mak, galon ko kalau ancua, apo caro? Ha, rugi awak. Rugi lah. Aduh. Togak dang lai, abang sakik. Sakik tadi. Iko diubek, wo. Amuah lah, bo, ka sawah nyo, galon nang du. Nanti lu tolong lu ko. Apo? Tolong bontu. Ejekan dio. Eh, ide jang. Badan nang nambah tu. Iyo lah dikecek. Ai. Dia lah bedo. Yo, barek. Ada nang mah. Borek lah. Yo, borek. Tolong ke, Mak. Tolong buat tu, Mak. Apo dak kau borek sabanyak itu makan nang? Lah pocah galon ko, Mak. Dak pecah, dak. Dak, yo. Awak borek, Mak. Yo. Lambek-lambek, Mak. Inyak jalan, ha. Jalan situ. Yo. Ai. Inyak jalan, ha. Mak, babiak-biak ko, Mak. Lambek-lambek, Mak. Dak, tek, ko batang dak godang, tek, mah. Lai dak gai, Mak, jatuah tadi, Mak? Dak. Awak yang sakik badan. Dak, sakik-sakik sangenek, tahan je lah, Mang. Eh, la ilah. Dak lah ka sampai yang kena. Badan sa, lambek-lambek, Mak. Jalan ko rusak. Kepek mah. Ha. Ini jatuah ko. Yo. Ko jalan model ko, barapo mintak piti beko ka urang ko, Mak? Lambek, Mak. Ah, lai lambek. Lambek, yo? Dak tajatuah, dak. Dak, yo. Tadi taguliang, dak tajatuah tu. Dak tajatuah, dak. Dak, yo? Dak. Ah, lambek ko bayar. Alah, tak lah siko galon tu. Duo. Ah, imbau urangnyo lu. Oh, iyo dah. Takkan awak kami imbau tu. Yo, yo, yo. Ha. Bang, ko aia, Bang. Ha. Bang. Air. Ayo, ayo, di. Duo, Bang, aia, Bang. Tibo. Ah. Oh, ngap, deh, ngap. Oh, beko minta piti dah, ko. Ha. Siap minum lah. Elok-elok beko tagolek galon awak. Ha. Hati-hati lah, Tek. Yo. Guapo kau mintak piti ka inyo, deh? Yo, 10 duo. Barapo ngecek? Lai tolak ngecek? Lai. Lai. Awak ngecek. Dak. Yo, yo, yo. Kalau dak awak yang ngecek, awak sogan je jo kawan. Ha, dak bagai kawan, kawan kan jauah ka. Iyo, kawan lah kalau dak, kalau dakek yo nyo. Ko jauah. Iyo, sogan lah, sogan sangenek sabonanyo, dak banyak. Ambek lah, ambek. Yo. Ambek lah, ambek. Aduh. Deh, kalian ni. Alah, air ko cukup, ilah. Ilallah. Masalah. Kecen kau mandi kalian ayu bawa mandi dah. Iyo. Minum deh. Iyo, kau main minum. Aku dulu iyo. Kau minum kau ka sawah, Bang. Iyo, Bang. Kaceknyo pesen duo telepon tadi dak? Duo bawa aia ka sawah, sedang bokojo. Ha. Oh, tadi alun ujan, aia lai kini, aia lah ujan, nah, apo caro deh? Bayar 10 sajo dah. Ah, Bang, ni. Hapus bayar piti 10. Jatuah di situ tadi, Bang. Mano lu piti tadi tu, ha? Mano? Dak ado kertas 10 dah, 50 ah. Dah ado baliak, Bang. Tolong deh, 10-nyo sampai tagolek-tagolek tadi. Bodoh urang ni. Ayo, bisuak balian antang ka rumah mu ah. Bisuak. Yo, kan lai ka rumah daruih, dak lai. Lai, tapi baapo baliak piti ko? Dak ado piti ketek piti. Nah, tu ro salai buek pitinyo. Alhamdulillah, ado surang piti dak. Ah, yo. Bali minyak dulu, bisuak dak baliaknyo. Yo, bisuak lah, yo. Yo, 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 Bang. Makasih banyak. Yo, yo. Tingga galon duo siko, yo. Yo, yo, yo. Beko bawa pulang. Awak ambiak ka rumah. Oh, gaji mamak dak ngantar aia tadi, 10 sajo nyo. Tadi kan minta 10 ah. 10 agiahnyo. Kan jauah nyo jak di ateh. Dongan dulu, Mak, ko kawan kecek awak tadi dah, Mak. Jangan ngoreh-ngoreh, Mak. Ko kan awak bokojo, Mak. Iyo, bakojo. Anak-anak mamak yang, itulah malasak. Bakubang, hanyo lah diminta, alah bekor. Iyo, malasak. Kan salah-salah inyo. Salah-salah inyo, salah-salah inyo. Ang tahu apo deh tu. Aduh. Aduh. Barapo mintaknyo, Mak, sabananyo? 20 ndak? 20 beko lah. Jangan lah, pokok urus anak mamak yang malasak dak. Ada awak lah. Yo, nuruik-nuruik oto towi. Iyo, dak bagi, tambahlah 10 lai. Iyo, beko awak tambah, Mak. Jangan bongi-bongi model itu, Mak. Kan perjanjian lah sudah, jatuah kan baduo, jatuah. Dak Mamak surang doh. Iyo, awak nan dulu. Galon awak baduo-duo. Awak lah tagolek dulu deh. Oh iyo, gara-gara Mamak itu, awak tagolek. Awak manolong Mamak, dak? Iyo. Ah, jadi baapo kan bongi 10, kan wajar, Mak. Jadi beko tambah. Beko, beko bisuak lah, Mak. Keda ancang, Pak, galon nan tuo. Eh, jangan model itu, Mak. Ah, iyolah. Beko lah awak tambah, yo. Yo, kalau lah tambah lah. Minta maaf, Mak, yo. Yo. Urang lamo juo kojo awak, dak? Yo. Iyolah. Kojo model ko, model ko bowek, Mak. Yo. Luruih jalan ka Batu Sangka, ambiak ka kida ka Ombilin, basaba dunsanak sabanta, kito ganti carito jo nan lain. Anak urang Padang Magek, pai ka pasa di pukua 1. Kami nan indak ka patah sumangek, asa dunsanak lai saba manunggu.